Shvngbe kaq svng pà mvrá. Deni rø vdu we gvray mungkà Mati dvbùshv̀ng mungkà 10 tut 16 ciq kèní 23 ciq høq taq shvlv́m wàí. Vyøt ré dvhø̀ dvzá rò we, namaq nø nvshatnøng ngàí namaq svng dvzá rò we nø, vyøt ré dvhø̀ svng vyv̀ngcè dvzá rò dø íe. Wervtnø vbø̀ dø èzvtnøng nø, kà ø̀ døni nøt shvla we èwáshìnøng. Namaq nvyáshìnøng kadø íe wani vsvng ngí namaq svng shaqré lì pòng taq tvlē bǿnønge. Júrøt chø̀mrì taq gø namaq svng nvdipmvtnønge. We mvdv̀mø øpshú gv̀mzø̀rì nvng koqkv́mrì mv́rdv̀ngø ngà rvtnø namaq svng èshvr bǿnøng nø, namaq nø werì nvng wv́ngzàrì svng ngà dvpvt shvkte èwáshì lóngnønge. Namaq svng øpshú durìí èjipnøng nø èrøtnvtnøng dvgvp kapà kadø shø̀nlv́m wa góng mèginøngni. Welvng taqni namaq shø̀nlv́m kà nø namaq svng èzí daqnønge. Kadø íe wani namaqí èshø̀nnøng we mø̀í, namaq nvpè ang pvlacèí namaq taqkèní shø̀n lóngòe. Wedvgvp nø angnv̄m pèí angnv̄m pè svng, angpèí gø angcè svng dvshílv́m tvlē bǿòe. Angcèrìí gø angpè angmè maq svng vtoò nø shvt dvzv́l lóngòe. Ngà bø̀ng rvtnø vsvng shvngbeí namaq svng shvngōn vtnønge. Wedø ínìgø vle lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nshì gǿí mv̀ng nø gønshaq shvlut we lún lóngòe. Yamvrìng taq namaq svng nàre vtnøng nìnø, kumvrìng svng èvtshìnøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng vlvt nìni, namaqí Israel móng wamà mvrìngrì svng shvnyi dí mèdvbénøng dvgvp vsvng angcè pè ngà tuq daknge wae. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvng maq gǿ vrv̄m vdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.